Hey, gital ong·e re·bajok, angaba Gasimpi channel-ko ra·emna. Gasimpi channel-ni miksonganide, Gasimpiko ra manderangara chikchak chikchak ra·nade daka, dam·a dongja ingipao. Gasimpi channel-ko ra·eta, iara angni video-ara namade ong·ja, nina am·tokenga manderangba, namade namja, chrokaba dongja, an·sengaba dongja, iano miksonge ha de Gasimpi channel-ko ra·etajok. Da·alni topic de ian, channel gitchamrangko ba YouTube angaba skangode account kulia, skangnin kuliaming, adita bilsirangna skangan. Dakoba mobile-in bilsianti ge·prak prak ra·na nanga. An·tangan gimeta, ba sakbode an·tangtangan gimaria, mobile an·tangtangan kataria, an·tangtangan gimetaria. Irangni a·selba YouTube account kuliaba chu·sokjajok. Aro YouTube-ni tangkakoba man·ede nikkuja, indakoba mikkang bimang daknanggijako mesoketna mangmang upload ka·gita daka ong·jok angade. Da·oba ian Gasimpi channel-ko ra·e blog video tarie dongjok. Adita bilsirangna skang angaba YouTube account kuliaming pante miting sara ong·onin. Da·ode ge·sa bi·sa nikjok, jikde dongjok. Angaba tangka paisana aditan neng·nikjok. Kentakoba, chokkoba, sustanikoba ra·e jakkalani a·sel YouTube account kulioba tangka napjaongkon ingipaoba chanchipil ong·jok angade. Kali mikkang mangmangko, bimang daknanggijako, mesoketna mangmang upload ka·gita daka ong·jok. Demna iarangko blog video dake donaba, nisoaba sakantiba, angkoba kema ka·bo. Silpajaoba, nampajaoba, dikdiksakode knae, nie ra·angbo. Demna anga angni YouTube account kulichengaoniko anga niken, anga bilsirangkode gual ong·a, YouTube-kode search ka·e niken. Indita bilsi ingiparangkode donga jokona YouTube-oba. Channel gitchamrang donga, ian channel gitchamde an·tangni bimungon. Channel aro ge·gni ge·gittam dakerang dongari dongachim, mitamkode gualjok. Songotam channel donga. Demna mobile-ara gima·a, bilsiantin ra·na nanga ingipao ra·ani a·selba channel bang·wakjok. Iani a·selba YouTube account-o tangka napjakon ingipaoba chanchi ong·a. Lastgipa mija bilsi 2023 bilsiokon angni mobile-ko cha·ua inoni angaba tangka paisani bilgri ong·angjok. Guerangba dam nom·a ini bilsio indakemna mobile gital ra·pilna man·jajok. Angni mobile-kon cha·ue katrang ra·ning. Para welma maiba chrokmiting ong·aba, chroka ga·sua ga·suako video shooting ka·bri amang. Namgija namgijara shooting ka·gija pocket-o sike donaming. Da·o ini ja·man aro chroka ga·suana ba taia angaba shooting ka·na inemna mobile-ko pocket-niko knoketo knok man·jajok mobile-ko. Banoba ga·akama inemna sandioba nikjajok. Ina sakgipinni mobile-ko am·kaka call ketdoe switch off ine aganaijok. Ina anti changsa donge call ka·oa, ring de ong·a, receive ka·jajok. Ina ka·bek beke, ka·bek beka baita ba salrangna ka·bek beke donga. Inode changsa dangdang receive ka·a, wrong number nari off ka·ari kata. Gipin ku·sikkoba mande man·ja beba Garo ong·anigimin. Gipin ku·sikchari aganchakari dongja. Wrong number ingipakoha agan aria. Dakemna, ikoba example-na aganetna ong·a. Sakgipinni gamjinna, sakgipinni malna mikbuna be, haida maiba a·sel ong·naba donga ingipao aganetnaba donga. Haida angni sabisi sakonchi angni maiba dakgnioni ong·angnaba donga ingipaoha aganet donga. Dake cha·ue, sakgipinni malna, gamjinna mikbue dakgiparangnade. Namao janggi tangna mondolio bebe ra·e janggi tangna man·jaoba, an·ching gamtangko, an·tangni jakmatangko jakkala gita ong·ja. Ding·ol gramchi neng·e dike man·ako jakkala gita ong·ja. Sakgipinni mittelako man·a be, indinari asongari man·akode dakna be. Ingko agane donga. Haida maiba a·selba ong·naba donga, maiba majaba ong·naba donga, haida maiba nambatako man·aba donga. Ia mobile angni kentako cha·uari ikon sala siarijokode, gipinkode man·dapjajokode, mai lap ong·gen. Iko chanchina nanga. Ikosan agane donga angni mobile-ko ra·e katgipanaha. Dakoba. Ia indakgipa manderangde haida gisik ra·ama ra·jaoma haida, anga example-na agane tamo anga mobile ge·sa nikade nikachim. Ramaniko angni mobile gimapana bate nambata. Sorokniko nikachim. Da·ode angba gari tarake salangoa ine miting chel·aoni niket dongo mobile-kode. Mobile-a namgipa jokona kala. Angni bi·saba nika, anga mikkango gata jokona. Ia mobile ga·akako sorokoni angni bi·sade aganaming. Anga nikoba sakgipinni mobile-rangko inemna angaba kolamja. Da·ode angni ki·sango gari salbagipa bia aganeta, "Oi, nang·ni mobile ga·akako," inemna angaba. "Oh," inemna guri ba·e kolama dakemna, ja·manode number-rangko check ka·e sani, sajani, sagipa mandena call ka·bebegea, mandeara ingipao, ia number donggipao, dial-o donggipakoha inaha ket taijok. Dari biaha agan sketjok. Demna dakerangba mobile gima·a ba ga·aka dakgipakode on·pilna chol donga. Maidakgipa mandena, maidakgipa number donga, dial number-niko nimingna call ka·pilna man·a, gimagipa mobile-rangkode. Ra·jipainabe, donjipainabe. Aro lock mai kulina man·jaoba nang·na changsade call ka·gen, name receive ka·e aganetna nanga, oe indi dakako nikba, indi dakba. Anga indakaniko nika, iakode aganchakna nanga. Haida maiba nang·na nambea, nambegipako, dal·begipako pattinaba donga, una batako unigimin, nang·ni indinari nikgipade ba ga·akgipade, uade namgijagipa sabisi sakonchiha nang·o nahai pongana. Unigimin ga·akgipa bostuko ra·srangnabejok. Tangka, paisa, sona, gimik, je bostuba ong·kan. Unigimin iani giminba example-na agan tala donga. Cha·uade cha·ua maia. Indin ga·akgipakon on·pilna man·onga. Iri cha·ugipade donnu srapajok angni mobile-kode cha·ua dane. Donnu srapaha. Call ka·on receive ka·ja. Ia mandea gisikba ra·ama ra·jaoma. Aro angni video-koba nikaba niksojaoma, badia songnin badia jolnin. Bi·sanma dal·anma, ma·sijajok. Demni iakosana aganeta. Bilaken mittela.